てる。ちょっと待ってください。お、やべ。ナイスゴー。全然いいよ。攻めて攻めて、ゴルフしてよ。足がついてねえぞあいつ。あれ？全然ダメだ。全然足つかない。全然足つかない。いや。前だ前だ。体が重いね。動かない。じゃあ。いいじゃん。足が出ない。はい。はい、いいぞ。 いやー。出るよ。Clear. 1本目なんで。キープまだ。 よっしゃ。うわー、開かねえんだよ。すいません。やられた。ごめんなさい。これさ。 いやー、走んなきゃダメだよね。何分でやんの？さっき。あ、測ってた。行こう、もう一回。ごめん。ごめんなさい。すいません。楽しみ。ラストワンプレー。終わりです。 Oh, yes.